Hello guys, dal·de chinga. Noktang ga sitayamo? Do·o fry ka·a na, do·o fry ka·ako cha·enga na. Ia ba. Na, babu nang·ni cha·kobo. Bo nang· bina. Ia. Ia. Ia ba ding·jok. Chingde mian da·osa mina. Aro ia chi na·tok sko kapenga. Ia, ia, na·tok sko kapenga. Mitam do·o fry ka·jok. Ia na·tokba angenga. To tiksa on·eming aro mosla gimik on·eming angenga. Oven ong·kujaeming bana. Be·en nangde tiktok. Da·osa nike angrereta. Gimik to on·en, mosla on·en. Ia be·en bang·a. Maibaeming angenga. Nike walkin ka·sine nike donenga. Ka·sine mina cha·gen. Iara sko. Sko kapenga na·tok. Sko kapenga na. Ia ching on·e kapatenga. Su·pnekaniko de. A babude cha·soaenga hana. Biade maiba okkrim bana. Tusiangen bana mo. Bisong na·tok cha·ja. Tip top. Tip top na bijakrangde. Ini bijak do. Like aro follow. Aro kapu. Donai no. Bye bye.